ཡ་ཇུ་ལེ། ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཞ་ཡོག་ག་ཡ་ལེ། ལྷ་ལྕམ་མན་ད་ར་བའི་ཏེ་ནེ་བྲག་ཕུག་ག་ལེབས་ཏེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་བྲིས་ཏེ་ཨ་རེ་ཡ་ལེ། ཨི་ཏེ་ནེ་ཨི་ན་སྐོར་ལམ་དུག་ཏེ་ནེ་སྐོར་ལམ་ན་ཆ་པེག་ཡོང་སྟེ་ན་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་ཏང་ལྷ་ལྕམ་མན་ད་ར་བའི་བྲག་ཕུག་བྲིས་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ན་ང་ཏང་མན་ད་ར་བའི་བྲག་ཕུག་ཨིན་ནོག་ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ག་མ་ག་ལེ་ཆུན་ཅིག་དུག་ཡ་ལེ། ང་ཏང་མ་ཆུན་ཅིག་ཆ་ས་ཏེ་ནེ་ཨི་ན་བྲག་དུག་ཡ་ལེ། བྲག་ཕུག་ཨི་ན་དུག་ཏེ་ནེ་ཨི་བྲག་པེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཨི་ན་ནང་ཁུ་ན་ཏེ་ནེ་ཅི་ཐོང་ཞིག་ཡང་ཐོབ་པིན་མོལ་དུག་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཨི་ན་ང་བོར་ཏེ་ ཡོད་མོལ་ཁན་ཞིག་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བྲག་ཨིན་ནོག་ཨི་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་བྲག་པོ་ནི་ཀ་ང་ཏང་ཨི་ཙོགས་ལ་ཨི་གེ་ཙོགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མ་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་བྲིས་དུག་ཡ་ལེ། བྲག་པོ་ནི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཡང་ང་ཏང་ཨི་ཀ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་པར་ཨིན་མོལ་དུག་འོ་ནང་ང་ཏང་ པར་ཨིན་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་གོ་ནི་ཀ་ང་ཏང་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བྲིའ་མཛད་དེ་དུག་ཉེ་རང་ཚང་མས་གཟིགས་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨི་ན་མ་ཆུན་ཅིག་དུག་ཡ་ལེ། ང་ཏང་མ་ན་ས་ཆུན་ཅིག་མེ་ནེ་མི་རུག་ཀ་བོ་བྲག་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལྡལ་དོ་གུན་ལ་ང་ཏང་ཁམས་པར་སིགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་བྲག་པོ་མཐོན་པོ་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ག་དུག་ཡ་ལེ། ཨི་བྲག་པོ་ནོག་མཐོན་པོ་ཨ་སྟག་ག་ནོག་མ་ན་བྲག་པོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་སྟག་ག་ནོག་ཏེ་ནེ་ཡང་ཨི་སྟག་ག་ཐེམ་སྐས་དུག་ཏེ་ནེ་ཐེམ་སྐས་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སོང་སྟེ་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཞང་དག་ས་ང་ཏང་ ཨི་ན་ཏེ་ནེ་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སོ་མ་བཞེངས་ཏེ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། མཆོད་མེ་ཕུལ་ཅེས་ཏེ་ནེ་མཆོད་ཁང་ང་ཏང་མཆོད་མེ་ཕིའ་ཏེ་ནེ་མཆོད་ཁང་ང་ཏང་ཕུལ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་བོ་བྲག་ནོག་ཡ་ལེ། ཨི་བྲག་པོ་ནོག་ཏེ་ནེ་བྲག་པོ་ང་ཏང་པུ་ར་བྲག་ཆེན་མོ་དུག་ཡ་ལེ་མ་ནེ། བྲག་ཆེན་མོ་དུག་ཏེ་ནེ་ཆེན་མོ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཡང་ང་ཏང་ཨི་གེ་བྲིས་ཏེ་དུག་ཨི་གེ་ང་ཏང་པུ་ར་ཨི་གེ་བྲིས་དུག་ཡ་ལེ། འོ། back लगा के प्रेस करो। ཨི་ཀ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་རྒྱབ་བི་ང་ཏང་པར་པོ་ཨིན་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། རྒྱབ་བི་པར་པོ། འོ། རྒྱབ་རྗེས་པོ་ཨིན་མོལ་དུག་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ལྷན་རྒྱས་སི་མཇལ་ལ་མཛད་ཨིན་ན་ཁོང་ང་ཏང་རྒྱབ་རྗེས་པོའི་ནང་སྐྱོད་དེ་དུག་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ ནེ་སི་ཀོ་པོ་ཞིག་མ་ཨོ་ཏོ་མ་ཅི་ལ་ཞུ་དུག་ས་ཀ་ ཀ་ས་ལེ་དུག་སྟེ་དུག་ཏེ་ देने के क्या जी खोया हो गया वो। ཀ་ས་ལེ་ཀ་ས་ཀ་ས་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་ཏང་ཨི་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྒྲུབ་ཕུག་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། སྒྲུབ་ཕུག་གུ་ང་ཏང་ཉེ་ཞ་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཏེ་ནེ་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་ཨི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དགོན་གཉེར་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཞང་ལེ་ཏེ་ནེ་ཞང་ལེ་ང་ཏང་འོ་ལེ་ཀ་ས་དགོན་གཉེར་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཏེ་ནེ་ཨི་ན་ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ གསང་སྒོ་ཨི་ཟུག་དུག་ཡ་ལེ། གསང་སྒོ་ཨི་ཟུག་ང་ཏང་མཇལ་ལ་མཛད་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཅུ་གསང་སྒོ་མ་ཅད་དེ་ང་ཏང་ལྡེ་མོ་མཛད་དེ་དུག་ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་ཁུ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལྷ་ལྕམ་མན་ད་ར་བའི་འདྲ་སྐུ་བཞུགས་དུག་ཏེ་ནེ་ཨི་ལྡལ་དོ་ཚང་མ་ང་ཏང་གཟིགས་ས་ཉེ་ཞའི་མཇལ་ལ་མཛད་དེ་ཡ་ལེ་ལྡེ་མོ་མཛད་དེ་དུག་ཏེ་ནེ་ ད་ལོ་ད་ཁོང་ཨི་བྲག་གི་ཏེ་ནེ་ཨི་ཚང་མ་ང་ཏང་ཁྲུས་པིན་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། པུ་ར་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་མེན་ན་ང་ལ་ཡང་ང་ཏང་ཨི་ཙོགས་ལ་དུད་པ་ཆགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མ་ང་ཏང་རྩོག་པོ་དང་ནག་པོ་ཆ་ཅེས་དང་ཏེ་ཟུག་ཡོད་པིན་མོལ་དུག་ཏེ་ནེ་ད་ལོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨི་གུན་ཁྲུས་ཏེ་ང་ཏང་ལྷག་མོ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་སེ་དུག་ད་ཨི་ན་ང་ཏང་ ལའིཊ་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་མ་ལྡེ་མོ་དུག་ཡ་ལེ། ང་ཏང་རྒྱས་པ་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་བྲག་ཕུག་མཇལ་ཅེས་ལ་དུག་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་སྤྱན་ལམ་མ་ཏེ་ནེ་ཡང་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཀྱི་སྐུལ་མ་ནང་བཞིན་དགེ་བའི་སྐུལ་མ་ནང་བཞིན་བསྟན་པའི་ཞབས་ཕྱི་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཆུན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཡང་མ་མཇལ་ཁན་ཡོད་ན་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཀ་མཇལ་ཅེས་ལ་ཕུལ་ཏེ་ཨིན། ཨི་ན་ང་ཏང་ལྷ་ལྕམ་མན་ད་ར་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀ་བོ་མན་ཌི་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་ང་ཏང་སྲས་མོ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་ཏང་ཨ་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ང་ཏང་ཨ་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ག་ན་གདམས་ངག་ལེན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ན་ང་ཏང་ཏེ་བོ་པྲེག་ཊིས་ལ་ང་ཏང་ཨི་ན་ཉམས་ལེན་མཛད་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨི་སྒྲུབ་ཕུག་གི་ནང་ང་བཞུགས་སད་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ང་ཏང་ལྷ་ལྕམ་མན་ད་ར་བ་ཏེ་ནེ་ད་སྒྲུབ་ཕུག་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨ་ཀ་འབྲི་གུང་དགོན་པའི་ཡོག་ག་ཡོད་དེ་མན་ནོག་ལེ། འོ་འབྲི་གུང་དགོན་པའི་ཡོག་ག་ཡོད་དེ་ཡ་ལེ། འོ་ཀ་ས་ཏེ་ནེ་འོ་ལེ། འོ་ཨི་ན་གཟིགས་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡོ་ཉེ་ཞ་མ་ཞིབ་གསལ་ཅོས་ཏེ་གཟིགས་ཡ་ལེ། ཨི་ན་ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྗེས་ཨིན་ནོག་ང་ཏང་ཕྱག་ཚང་ཀ་བཏང་སེ་ཨི་ཟུག་ཅོས་ཏེ་པད། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལྷ་ལྕམ་མན་ད་ར་བ་ཨི་ནང་ཕིངས་ཏེ་ཀྲུ་ཏེ་ཁྱེར་སྤིན་མོལ་དུག་ཏེ་ནེ་ཁོའི་ཨི་བྲག་གི་ཨི་ཚང་མ་ཐམས་ཏེ་པད་གཟུགས་ཀྱི་རྗེས་སྤིན་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཨི་བྲག་གི་ཨི་ཚང་མ་ཐམས་ཏེ་རྗེས་དུག་ག་ལེ། གཟུགས་རྗེས་ང་ཏང་གཟུགས་པོ་ཨི་ནང་སལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་པད་ཨི་ཟུག་ག་བྲག་པོ་ཙིར་སྤིན་མོལ་དུག་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཕི་ལོག་ག་པད་ཐེན་ཏེ་ཁོང་ཡང་རྒྱལ་པོའི་ང་ཏང་ཡོད་ཀྱག་པ་ཡང་ཡོང་ནོག་འོ་རྒྱལ་པོ་དམག་མི་ཡོང་ནོག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཡང་ཏེ་ཟུག་གུན་ནེ་ཀ་ཟུག་གི་ཅོ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁྱེརས་ཀྱག་ཁོང་ཨི་ནང་ན་ཕིངས་ཏེ་ཁྱེརས་ཀྱག་ཀྲུ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་བྲག་པོ་ལ་པད་ཐམས་ཏེ་ཨི་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་གི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་བོ་ཉེ་ཞ་མ་ནེ་ཟུམ་ཅོས་ཏེ་ཉེ་ཞ་ལ་ཕུལ་ལད་ཀ་ས་ལེ། ཏེ་བར་ཆད་ཧ་ཅང་བར་ཆད་ཨ་ཟུག་བར་ཆད་བཏང་སྟེ། འོ། ཨ་ན་ཟང་ཟུག་ལ་ཟིམ་སྟེ་ཨ་ནོ་བར་ཆད་བཏང་སྟེ། ཨི་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པད་ཏྲབས་སྤིན་མོལ་དུག་ཨི་ཀ་ན་ཟུག་གུ་ན་པད་ཏྲབས་ཏེ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡུ་ཟུག་ག་པད་ཏྲབས་ཏེ་ང་ཏང་འོ་ཏོ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། པད་ཨ་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ཏྲབས་ཏེ་ཨིན་མོལ་དུག་ང་ཏང་པད་བར་ཆད་བཏང་སྟེ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ཉེ་ཞ་མཇལ་ལ་མཛད་ཡ་ལེ། རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཙ་པིག་ཧ་གོ་ན་སམ་སྟེ་ཨིན། ད་ང་ཞའི་ཡང་ཡུན་ཅང་སྐད་གྲགས་ནང་ང་ཏང་ཏེ་ཟུག་ག་མན། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ཏེ་ནེ་མཇལ་ལ་མ་ལེབ་ན་ཏེ་ནེ་སྟིང་ཞིན་མཇལ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་ཕན་ཐོགས་སྐྱོད་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཀ་ས་ལེ། ཡང་ང་ཏང་བཤད་ཅེས་སི་ལོ་རྒྱུས་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཨོར་ཀྱ་ཨིས་ཀེ་བྷ་རེ་མེ། ཏེ་ནེ་ག་ནོ་རིན་པོ་ཆེ་ནེ་ག་ནོ་ཨི་ནང་མ་གཏེར་གཏེར་བཞེན་གཏེར། ཨ་ཆ་གཏེར་བོ་ཧ་ལ་གཏེར་བོ་ཨ་འོ་ཏེ་རྒྱབ་ནང་ནང་ནི་ནང་ཨི་ཁོང་སོང་ཏེར། ཁྲིས་ཊལ་དོ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་འོ་ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་མཁའ་འགྲོ་བརྡ་ཡིག་ཡོད་ཀྱག་ཨ་ཆ་མཁའ་འགྲོ་བརྡ་ཡིག་ཡོད་ཀྱག་ཧོ། ཁོང་ཉམ་པོ་རྣམ་ནི་ད་འོ་ཏེ་ཏེ་ཁོང་གི་ཡིན་ན་པགས་ཚད་ཏེ་ང་ཚོ་ཏེ་དགོན་པར་བསྐུར་ཡོང་གི་ར། ཨ་ཆ་དགོན་པ་ཁྱེར་ཡོད་ཏེ་ནོ་ཧ་ཧ་ལེ་ཧོ། ཁོང་ད་འོ་ཏེ་ཁོང་གི་ད་ཁོང་ཡ་ད་བོད་ཡིན་ན་པགས་ཀྱི་རེ་བ་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་བརྡ་ཡིག་ཏེ། ཨ་ཆ་ཀ་ས། ཏེ་ཏོ་མ་ད་ང་ཏེ་པགས་མི་ཤེས་ཡ། ཀ་ས་ཀ་ས། ང་ཨ་རང་ཤ་ད་ཁ་ད་ཤེས་རང་། ཀ་ས་ཀ་ས་ཏེ་ནེ། ཏེ་ནེ་ཕི་ད་ནི་གང་འདྲ་བ་ཏེ་ག་ལ་སྨན་སྒྲུབ་གཏེར་ཞེས་པ་པ་ན། ཨ་ཆ་སྨན་སྒྲུབ་གཏེར་ཞེས་ཀ་ས་ཀ་ས། གང་འདྲ་བ་གཏེར་སྟོན་ཅིག་རྙིང་མ་བླ་མ་ཡི་གཏེར་ཞུ་ཞེས་རྙིང་མ་བླ་མ་གཏེར་སྟོན་ཅིག་ཡིན་ཡ། ཨ་ཆ་གཏེར་སྟོན་ཅིག་ཀ་ས་ཀ་ས་འོ་ཏོ་ནི། ཏེ་ནེ་ཏུ་ང་ཏེ་དུ་པ་ཀུར་སེ་མོལ་ན་ཨི་ཏེ་མ་ན་གཏེར་གྱི་ལྡེ་མིག་ཅོག་སེ་ཡིན་ཟེར་གི་འདུག་ད་ག་ཨ་ཆ་མ་ཡང་བ་དུ་པ་ཀུར་སེ་གི་འདུག་དུ་པ། ཨ་ཆ་དུ་པ་ཀུར་སེ་དུ་པ་ཞག་ནི་ཁོ་དུ་པ་རུ་མང་པོ་ཨི་གཏེར་གྱི་ལྡེ་མིག་ཅོག་སེ་རེད་ཟེར། གཏེར་གྱི་ལྡེ་མིག་ཨིན་མོལ་ཏེ་ཀ་ས་ཀ་ས་ཀ་ས་ཨིན་ནོ་ཀ་ས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཙ་པིག་ང་ཏང་སྤྱན་ལམ་མ་ཏེ་ནེ་མཇལ་ཅེས་ལ་ཕུལ་ཏེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཨིན་ནང་ཚང་མས་ཏེ་ནེ་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཉམས་ལེན་མཛད་ཅེས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བདེན་པ་སངས་རྒྱས་གཉིས་པ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་གདམས་ངག་ནང་གསུང་ཆོས་ཟབ་མོ་གུན་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཅེས། ཏེ་ནེ་རང་ཚེ་ཕྱི་མ་ཕན་ཅེས། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་ཏང་ན་མཇལ་ལ་ཀ་ན་མེད། ཉེ་ཞ་མ་སྐྱོད་ཁན་གུན་སྐྱོད་ད་མཛད་ཡ་ལེ། མཁའ་འགྲོ་མན་དཱ་ར་བ་ཏེ་ཡིན་ཅེས་པོ་ཡེ་ཤེས་མཁའ་འགྲོ་མ་ཡིན། ཨོ་ཡེ་ཤེས་མཁའ་འགྲོ་མ། མཚན་ལ་མིང་ལ་མན་དཱ་ར་བ་མོལ། ཨ་ཆ་ཆ་ཆ། ཡིན་ཅེས་པོ་ཁོང་ཡེ་ཤེས་མཁའ་འགྲོ་མ་ཡིན། ཡེ་ཤེས་ མཁའ་འགྲོ། ཡེ་ཤེས་མཁའ་འགྲོ་མ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་མིང་འདི་ཉི་མ་ཟ་ཧོར་རྒྱལ་པོ་སྲས་མོ། ཨོ་ཟ་ཧོར་རི་རྒྱལ་པོ། ཁོང་གི་མིང་འདི་མན་དཱ་ར་བ་རེད། ཨ་ཆ་མིང་པོ་མན་དཱ་ར་བ། ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བ། ཨོ་ཡེ་ཤེས་མཁའ་འགྲོ་མ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་མོལ་ལོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་སློབ་མ་གཙོ་བོ་གཉིས་ནང་གཅིག་ཡིན། ཨོ་སློབ་མ། སློབ་མ་མ་ནེ་རྒྱལ་ལ་གཉིས་ནང་གཅིག་ཨི་ཡིན། ཨོ་ཨ་ཆ་ཨ་ཆ། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སློབ་མ་ཡིན། སློབ་མ་རྒྱལ་ལ་གཉིས་ནང་གཅིག་ཨི་ཏེ་ཡིན། ཨོ་གཅིག་ཏེ་ཏེ་ནེ་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་བོད་ཀྱི་བུད་མེད་ཅིག་ཡིན། ཨོ་ཨ་ཟུག་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་སློབ་མ་102་སི་ནང་ན། རྒྱལ་ལ་རྒྱལ་ལ། མཁའ་འགྲོ་མ་ནང་ན་རྒྱལ་ལ། བརྒྱ་དང་བརྒྱད་ནང་ན། རྒྱལ་ལ་གཉིས་ནང་། རྒྱལ་ལ་ནང་། རྒྱལ་ལ་གཉིས་ནང་གཅིག་ཨི་ཏེ་ཡིན། ཨོ་102་སི་ནང་ན་གཅིག་གཅིག་ཁོང་བཞུགས། རྒྱལ་ལ་གཉིས་ནང་ནི། ཨ་ཆ་ཆ། རྒྱལ་ལ་གཉིས་ནང་ནི། བརྒྱ་གཉིས་ས་ या, अच्छा वाला दो में से एक ही है। अच्छा, अच्छा वाला दो में से, अच्छा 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 अच्छा, एक ही है। མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་བོད་ ཀྱི། ཀ་སེ་ཨ་ཆ་ཆ་ཆ། ཁྲིག་ཁྲིག་ཁྲིག། ཀ་སེ་ཀ་སེ་ཀ་སེ། འོ་ཏོ་ཡིན་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཅིག་ཅིག་པ་དང་བོད་ཀྱི་བུ་མོ་ཞིག་ང་དང་། ཨ་ཆ་ཆ། ཀ་སེ་ཀ་སེ། ཉེ་ཞ་ལ་ཕུལ་ཏེ། ཀ་སེ་ཀ་སེ་ཀ་སེ། འོ་ཏོ་ཡོད་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ལན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚ་པིག་མཇལ་ལ་མཛད་ཏེ་ཡ་ལེ། ཉེ་ཞའི་ཨིན་ན་ང་དང་དུ་ཕུག་གི་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁེ་ཏོག་གུན་ང་དང་ཀ་ཟུག་ལྷག་མོ་མཛད་དུག་ཡ་ལེ་ཏེ་བེ། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ཁོང་ཨིན་ན་ང་དང་ད་དང་དེ་རིང་ངི་དུས་སུ་སོ་མེ་ཏེ་ནེ་ཀེ་མི་ཀལ་ང་དང་ཏེ་ཟུག་ཁྱོངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལྷག་མོ་ཅོས་ཏེ་ང་དང་ལྷག་མོ་ཅོས་ཏེ་ཡ་ལེ་ཀིར་ཀིར་དུག་མ་ནེ་ང་དང་ཡ་ལེ་ དུ་ཕུག་མ་ནེ་ཀིར་ཀིར་ལྡེ་མོ་དུག། ཨིན་ན་ང་དང་མ་ནེ་ཧ་ལམ་ང་དང་དྲུག་བདུན་བརྒྱད་དགུ་10, 11, 12་ཤིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་གྲྭ་པ་ཤོང་ཅེས་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཙམ་ཆེན་མོ་ང་དང་ཨ་ཟུག་བཞུགས་དུག། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ང་དང་མན་དཱ་ར་བའི་འདྲ་སྐུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ངའི་དམིགས་བསལ་དུ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཨིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཇུ་ལེ།